Tegi kali lite. Minta sastian banting ke tengah kudut ami nai ca anggit tuka ca leleng. Kudut kope oles kami todo kongkol, kudut tegi uwa gula, bok leso, bolek loke, baca tara, mbaun eta, temek wa, pulau bayi di kolim. Kong sampe manggil tangan paka ca leleng. Kudut tegi tela galang pe'ang, kete, kembus wae teku, mboas wae woang, pelaku pada cipong, baling pada kemakin, nangis ada milakan, baling racap. Pusat dompu kami hawa. Pati kue rane kami ting tu. Orang wua wela kami cing, ucapan kami kali uwa haeng wulang, langkas haeng ntala. Bombong neho belok kom si. Sampe neho wela. Putra boneng one beo agu jahat. Mori, nggitu. Yo, ai nggitu, ngasang kesa, ngasang amang, ngasang ase ka'e, Ema Niko, nggitu kole taung ngasang ase ata sua. Nadus agu Yus, nggitu kole taung ngasang anak. Bunga cama, ka cama, nggitu kole ami ngasang anak do. One keluarga misa untuk undang. Ai ite ho'o ite ga, ca ntaung ata laun, tahun 2024. Ise ema tu'a, Ema Niko. Agu ise ende, empo, taung ngasang anak. Nggitu kole taung ngasang wote. Poli sembeng one ntaung ata laun weki agu wakar dami. Poli widang ata di'a. Poli pati ata jari. Wiga mangan lonto one tahun 2025 ho'o. Ngai bolek loke, ngai baca tara. Wiga mai nitu main, kudut teing hang ise empo, ise ema agu ise ende. Nggitu kole ende Rina. Agu weta dami. Enu Rensi. Ite, ai ho'o kali cai dite. Ai ami ngasang kesa, ngasang ema. Poli benta, ho'o cai dite. Nggitu kole ise ema. Ho'o tuak dami kudut kapu lia dite. Kole kontana amang. Ho'o tuak dami kapu dite. Yo. Yo, kali di'a. Bang lepas ite ema, sekolah ya. Kukut nai nggitu keta, ata mese, ite ngasang kesa. Nggitu kole ami. Ko anu, anak do ite sampe manga weta. Hola itu anak. Yo, ai nggitu kole, nang ite ngasang anak, kesa, weta. Ai nggitu yo. Kudut teing hang kolang dise empo dami. Ende dise ema agu ema dise ema ata telu. Empo dite. Udah ma. Kesa, ho'o tuak dami te ngaji cama laing, te kapu ite lami, kapu weki kapu wakar. Ai wote, ata teing hang ende. Oleh selama ai dotan wote. Teing hang ende. Boleh. Sini, main sini. Boleh, sini, boleh. Iya, Bapak, sini, main. Teing hang ende ho'o. Toe di'a, ai wote kali, nia hang wote, nia wote ho'o? Asa ite. Nia ne, sala te can kali manuk lale. Ka'e, Ema Niko. Lawang Bapa Lando. Lori, nggitu kole joget. Lawang ise wote de ipang hawa res. Ai dami, Mori, ema ende eta di sana koem. Itan tengah soban cucu lawang ise empo. Ai ca ntaung ga ata laun, tahun 2024. Ite poli sembeng wakar agu weki dami. Poli bidang ata di'a, poli banting ata ngari. Diga ami lonto ntaung 2025, kami ngai bolek kin loke, ngai baca kita. Ina terma. Ndai te cena koen. Lawang tempo. Nara te beta, te senang. Nggitu kole te benas lawang cena koen. Ko kita de manuk lale tingan kolang sili kole ntaung 2025. Eme manga ngasang di kontrak dami, ba pa kira niat te molor lonto selama beo ka'eng. Katu ngasang ka'eng bertarima ame bana. Ini kali kotor itu kulit situ ba. Ngasang situ koe kali. Jujung ngong wentar sale pelang wan panggal kali. Na cama tang manga ngasangn, ba pa kira te molor. Bisa sekalian kali ka, mati kata ngari. Kudut kagak kami lonto ntaung 2025 ho'o, nai kali. Kudut uwa gula, bok leso, bolek loke, baca ke tara, mbaun eta, temek ke wa, lawai wiko lelu. Sampe mangka eta. Kudut kita lang kalo pe'ang, kembus wae teku, mboas wae woang, lako pala cipung. Baik, paling paling tempat ini. Orang yang tahu yang di mana kali laki-laki juga ada makan. Ya, pasti ada yang punya anak koe kapitan manito lawang tempo. Nggitu kole. Sai tenang. Wong cena koe, den koe, koe neka pele lape hati, neka juga. Koe neka pele. Pinang kolang di'a lite one ntaung 2025. Dari na, dalam tian. Kota salang kole, kole bangsa. Ngo hambor tekai mola mate toko, korang tong kota ngiring. Ayo nentang masalah. Hau poli keri, wungkut koto bake, de bake nentang dong. One salang menurut laing kami di tengah kolang dari. Lawang manusia te pande. Ngo hau korang tong kota ngiring kali, korang hau di minta di'a, di ba ke di'a. Kudut di luar gula be mane, neka manukan, neka pola sangat, banget koe. Hai ngo uma pe'ang, hai mbaru. Baru minta di'a, di ba di'a. Itu pagut ke neka di'a ada toko, neka bentar tu. Kau tungga para lutur. Bangkit saga semangat. Itu le tombo molor, ba tekai mola mate toko, di manuk lale dengan kolang. Lawang no ring. Ota salang kole, salang manga nipi. Kali ntaung mata laun ko. Manga nipi kepilang, pokok kecil yang pokok pengole. Na, ini pasti ata mo itu. Kalau dalam bangkang. Ko ite manuk lale dengan kolang dari mana, lawang no ring. Kosong salang nipi da'at itu. Kapu. Yo, ite Mori eta, ata Jari, Mori, salang saen manuk lale dami ho'o. Ai ite poli benta, ite Dewa, ite Jari ngasangn. Ende kami tensea anak koen dari. Ai na terma. Nggitu kole bakta kami dari. Kilo na kita cena. Ting han di alam. Mung ite Mori kali. Eme manga ngasang ikut kami ata toe molor, no toe molor pentana. Katu ngasang pe betul nara negara nggitu. Mori, le kali guru situ. Kong situ jadong ko untuk sale pelang lawan bang situ. Na, cama tau manga ngasang. Bang kita, karena itu kali te minta ata di'an, banting ata nga, rukut ami nai ca anggit tuka ca leleng. Kudut kope oles kami todo kongkol, kudut uwa gula bok leso, bolek ke loke, baca ke tara, mbaun eta, temek ke wa, lawai wiko lim. Kong sampe mangka eta kan ca leleng. Kita laga lampiang, kembus wae teku, mboas wae woang, leluk lako pala cipung, paling pada kan makin menangis ada milakan yang paling terasi. Pusat lumpung kami wa, pati koe rane kami ting kene. Kalau wua wela kami, cing osang kami kali, uwa koe haeng wulang, langkas koe haeng ntala. Bombong kene, belok koms. Angkai kene wela. Kudut one ngone beo gagut jaha. Mori, nggitu de tegi, nggitu gesar. Senget lite, nggitu lite, lawang lite, kata. Manuk laing tuung ho'o. Amen. Baptis oke. Nggitu kole. Dari mame manuk lale dengan kolang kali. Memang ada proses dan saya.